Mamata Banerjee, bini speech-o West Bengal election-ni somoio bia public-na agana. Ia dingtang-dingtang national party-rang da·alo West Bengal-o re·bana joton ka·enga. Dal·dalgipa party-rang West Bengal-o re·bana joton ka·enga. Indiba ia dal·dalgipa national party-rang Congress ong·jamaina, BJP ong·jamaina, ia gimik party a·palni party-sa. West Bengal-ni party ong·ja. Uni gimin West Bengal-ko sason ka·na man·jawa. Uana apsan dake da·alo North East India-o aro Meghalaya-oba TMC dal·gipa party ong·naba donga aro West Bengal-ko sason ka·gipa party ong·naba donga. Indiba North East aro Meghalaya-ode TMC-de gipin jatni gipin dolni ba gipin area-ni ba outside party ong·a. Uni gimin TMC-de Meghalaya-ko sason ka·na man·jawa. Meghalaya-ko sason ka·nade an·chingni an·tangni National People's Party donga. Ia National People's Party-an Meghalaya-ko sason ka·gen.